Alo. Alo, kiăng ču, kiăng kơ lĕ, kiăng ču. Ih tŏ ngă hơget kơ hăng anai kơ kiăng? Mơ̆ ngă hơget lĕ dah, tŏ pơ sang dah, phrâo dơ̆ng pĕt lĕ, pĕt nao pĕt đen, rŏh pơ sang nao pĕt nao. Phrâo dơ̆ng pĕt dah, kiăng kơ lĕ. Mơ̆ hơget ôh, ƀing gơmơi kiăng ih răng wĭ hrŏm pơ mơi anai đĕč tơ. Ơ, anŭn nă, mơ̆ anŭn nă hă kiăng. Ơ ƀuh, ih ñang kơ lĕ anŭn kơt keng git yơh ta pơ anai anŭn hmâo gra anŭn pơ anai nă, dua klâo čom, ƀuh čai ren mơ̆ lĕ ta ih khĭn ră glai hăng gra nă. Anŭn mơi ƀuh hiam mơ̆, anŭn mlâo đĕ ră glai hăng gra nă. Ih rai wa ngŭm ƀing ta wa. Ơ, anŭn nă, đĭ lu mơ̆n nă hă. Hiam kơ ta kai kơ lĕ, lĕ ƀu khĭn dơ̆ng lĕ. Kâo ƀu hiam lŏ, kâo nao, kâo sat, sat lŏ gih nă, yua gih sem som lĕ anŭn gih hiam mơ̆n yơh kâo năng nă. Kâo lĕ biă nă, čah ih rai nŭm ak đơi ih ră glai nă, ơr ơr răng klâo ih, čah ih rai ngŭm čăk hăn nă. Hơi lĕ đơi kơt kai kơt tai, thâo ngơi nă, ƀai kâo ră tha hă, gih tha mơ̆ nă ngơi nă, kăn gih ră glai hăn găp tih, ră klâo mă, ră glai ƀing gih pơ tih mă. Yơh, kâo lĕ biă nă, mơi nă tha hiăp ngơn čơt ră ih ôh, mơi nă, mơi nă anŭn sem sem som huêng huêng huông gơi nă, anŭn tha ră glai klâo mă ang ră ih ôh, čah ih ren. Ngŭm hloh nă, huêng čah ih kơ rai ră tơlơi ih anŭn nă. Kâo tha lĕ ôh nă, kâo mai hŏ, tơ hiam hŏ. Abah, anŭn năng hiăp kơ giăng kơ mai, hă? Yua kơ năng. Ơ, arăng iâu mai, arăng ngel kơ đang đang ngă kơ đang hlŏng thâo mă, ôkê, arăng iâu mai ñu anŭn, ñu mơ̆ng klai kơ ƀuh anŭn. Alo. Hiam iâu ră bruă kơ đang lĕ, lĕ hiăp mơ̆ng klai, giăng klai anŭn, ih lĕ ƀu git rai, iâu kơ đang bruă kơ đang nă. Kâo iâu glăi hăng glăi giăng glăi kâo hiăp kơ giăng ñu kơ mai kâo kơ ña nă. Anih pơpă gih dŏ hơnai ta, anih ƀai gih nă, lĕ nă win hơnai ta, kơ ña hơnai ta. Ơ, nă nă, ih ña anih nă, anih nă, anih arăng čih kuat ñăm sao nă, jĕ ƀĕ hăng ih sĭ nă, ƀĕ glăt nă, đa anih nă, đa ih rai nă, ƀuh mĭn anih nă. Đĭ đa đeh kâo čah iâu thâo, iâu ră kâo, nă, kâo lĕ brơi ih nă, kâo iâu ră kâo hŏ. Ơ, anih anŭn hă, ră dah ñu, ƀă ƀă ñu kâo nao mĭn anih anŭn yua, ƀă ñu sui kâo nao anŭn ƀu čang đan, lĕ anih kuat ñăm sao anŭn ƀă čem ih sĭ. Ră dah kâo nao ƀă ñu kâo rơbit ƀă ñu nă. Ơ, kâo anŭn dŏ kâo ƀuh kâo iâu nă ih. Ơ, čah anŭn wa ta anŭn nă kâo kơ mai hŏ. Ơ, anŭn nă kơ mai, bye. Ơi, hiam ñu lĕ kâo, ñu gih rai mơ̆n hă, hiam mơ̆ng hiăp ñu, ñu rai mơ̆n kâo ñu. Tha lĕ tui ñu lĕ nglan rai mơ̆n đơi, ta thâo krăn nă ih nuk anai anŭn thâo mơ̆ng rai ƀô̆ kâo ñu, nuk arăng anai hmâo corona virus anŭn thâo ñu hmâo rai ôh kâo ñu ta krăp năng năng wa. Hơi, hơi, ti ƀă rŏ dêh ñu anŭn, ƀai dêh ñu tha lĕ anŭn đơi năng năng ti. Ih sĭ dêh ñu ti nă. Ih anai hiăp ta tăn kơ lĕ nă mơ̆n dêh arăng rŏ anŭn nă, dêh arăng lui, arăng đĭ rŏ anŭn nă, ta hăng gŭ dêh ñu anŭn nă. Gih hiăp mơ̆ng hlơi hă, mơ̆ng hlơi hă, kâo mă pơdeh kâo hơdăp, gih hiăp anŭn pơpiăng kar kơ giăng bruă mơ̆ng hlơi hă. Abah kâo đen hlơi pơtŭ đeh hă, ƀâo tak đih, rŏ hăng ƀâo nă, mua jai pơglai, mĭ. Sŏk ƀai ta kơ ƀơ̆ng huă hă, ñu ñan đih. Ƀâo ơi rai tơdơi nă, ñu pơtŭ đeh nă, mơ̆ng ih ñu prŏk nă, ñu đeh tŭ nă. Kâo đeh, ta mrŭn đeh kơ ƀơ̆ng huă nă, kâo hă, kâo hă ƀơ̆ng huă ta ngă nă. Hơi yŏng, ih hiăp năng ih thâo wă ih. Ñu mơ̆ biă ta mơi iâu năng ƀu kiăng ta čô ñu rai ôh ñu lĕ nă. Ñu rai ƀu thâo rai thâo krăn ôh. Tui ñu lĕ anŭn rai mơ̆n yua thâo glăn lĕ mơ̆ prăk ñu lĕ. Ih hiăp năng ih thâo wă ñu tui biă wă. Hello. Ih dŏ pơ hơnai nă, ih dŏ sang mơ̆n hă, hăng anai hă. Alo, dŏ pơ sang ih ta nă, ƀing ƀôn iâu ră kâo hăng klai anŭn kâo kơ nao, nao tơ dŏ mĭt kâo ƀuh glăt đing lĕ čăk kơ ta lĕ nă. Kâo lah yơh hyu ta lĕ hăng nuk arăng anai anŭn ta lĕ hmâo corona arăng čang tơ sang ih anŭn. Kâo lah mơ̆n, lah yơh hyu biă mơ̆n, kiăng biă mơ̆n hơnă. Ơi, kâo anŭn thâo pô ƀô̆ kâo tha nă tui hlơi ƀôn nă. Đah mơ̆ ten ten tơ tăn anai đôč ƀă hyu kâo tui hlơi ñu ƀô̆ kâo tha nă nung kâo tha nă. Tui ñu lĕ nao tih nao tih kâo tui ñu đôč anŭn. Jŏng kâo tha rŏng mơni kăn corona ƀŏk nă kâo ta jĕ thâo ƀă ñu ƀôn anai nă. Lăp ôh ƀă hyu kâo nă ƀôn tua anai nă. Yê, ơi anai sat đơi, al ta anai ñu pô, wai tui anŭn lĕ ta kơ ñu. Sat đơi ơi anai ñu pô, wai tui al mơi. Ơ, hơnă yơh lĕ, lĕ anŭn, ta lĕ anŭn ƀing tha anŭn khŏm dŏ pơ sang yơh, ƀing nă ta lĕ corona ƀŏk anŭn. Ƀing arăng thun lô ñu tanh jai anai, ƀing ta lĕ tha tơ sang ta mơnam biă hiao ta tơ anai anai. Anŭn ta lĕ pơ mơi anai, anai jai ƀing arăng tha, ƀing anŭn pơ čar kŏn ƀing tha jai lô anai. Ơ, čah anŭn, ih lĕ anŭn kâo tha, anŭn, tơ anŭn kâo tui ta ƀuh ten ten ta tăn anŭn plư kâo tha mă anŭn. Anŭn mơi kơ glai anŭn, anŭn kâo kơ mai hŏ, tơ hiam ih hŏ. Kơ tih ta ƀuh glai tơ̆ng. Ơ, anŭn anŭn, tơ hiam, glai hiam, kơ anŭn kâo mă anŭn, kơ tih anŭn ta ƀuh glai. Bai hŏ. Hơi, ih lĕ kơ lĕ mơi anŭn lĕ, ih anŭn hiăp mơi lĕ ten ten ta tăn, mơi mlâo mơi anŭn, mơi tha mơi yua mơi ber, ih hiăp kơ lĕ anŭn lĕ mơi plư, ih anŭn lĕ mơi bai, ih lĕ mơak đơi ih anŭn hiăp anŭn anŭn. Yê, hơi kơ lĕ, anai ta hiăp čang kơ gơ̆ anŭn mơ̆. Ak anŭn pran jua gơ̆, ta lĕ čang kơ anŭn ta hĕ hiao kơ anŭn. Ƀu ak ôh ta tha, ta plĕč anŭn čang mơak ih. Anai dŏm anai wơ̆t ta glai hŏ, klăm mơ̆t yơh ñu mơ̆ rai ta ta ih. Kơ tih anŭn ta rai ngui hŏ. Ih anai ta hiăp čăk ih anai ih. Nao anai čah ta glai wơ̆t, kơ anŭn mơ̆t mlam klăm dơ̆l, kơ anŭn ta đĭ dêh tơl yơh mơ̆ bui arăng thâo. Ba anŭn arăng thâo kơ ñu, nao glai wơ̆t. Ta đĭ dêh nang tơ mơ̆n ih, nao wơ̆t anŭn.